गट्टू, अरे खेत में पाणी भराई गयो तो, ये तो सोयाबीन अबे कम से कम 7-8 दन नी कटे। अरे प्रभु दा, अरे आ सोयाबीन को ठेको तो मूं लूंगा यार, 7-8 दन नी करे, या तो घस घस करेगा। अरे बेवई कोनी आ तो, थी तो रेवा दो, दूसरा खेत को सोयाबीन काट दूं मूं। सोयाबीन तो काटे नी काटे, बात की बात है, पर आपणे गाम में तो उतरो पाणी नी पड़ियो, खेत आड़ी घणो पाणी पड़ियो। ई सोयाबीन तो घणा खरा खराब होई जा, ई तो 8 दन थी ऊबा रेगा पाणी में। ज्यादा पाणी पड़ी गया ना तो। ने कहो, ठीक है, कहो के खेत आड़ी कट पाणी कोनी है। सोयाबीन भले तू आज ही काटनो शुरू कर। देखी ले यार, तराव भरी तो कोई। अरे पर मने के पेला मालूम थी कई के इतरो पाणी पड़ी गयो खेत आड़ी है। जदी पड़वा को तो, तो पाणी पड़ियो कोनी। सोयाबीन लीला था वंडे तो मोटर सले दिल ने पायो मने। घणा हाथ जोड़िया के अबे वरी दो, अबे वरी दो। भगवान भी अबे पाणी मोकली रे, अबे सही नी रियो ने। अरे प्रभु, हव रियो, तने सोयाबीन काटिया कोनी काले परसू? नी तो आज अतरो पाणी भरी गयो नी खेत में, सब कोरिया तरी जाती ने उगी जाता ही। हव रियो रे हव रियो, तो हव बुद्धि दी भगवान ने। अरे सोयाबीन नी काटिया तो फायदो थोड़ी होई गयो। पाणी देखी लो, पाणी खेत में। अबे 8 दन सोयाबीन नी कटेगा ही। ने काटवा और मले पाणी घसण में आना है। थाके अड़द तो गई भी हो। थाके तो अड़द काटे लिया 2 दन पेला तो। थाके तो नी भरायो पाणी के। अरे प्रभु, थारे खेत भरियो, अशो अशो खेत भरियो ना मारा अड़द को। मारे तो काटी दी तो कोरिया सब पाणी में लापड़ लुपड़ वई है। अरे पलटिया लगाणी पड़ेगा कोरिया के काले बाद। ना तो मौसम ही जो वई रियो और वरेगा यो। अड़द तो रबड़ वई जा, मारे रबड़ खड़े ही कोनी वी। अरे यार काकसा, थां सबे लंबी उम्र का सोयाबीन वाना सावे नी। ठीक है, सब अगाता सोयाबीन वावा लाग्या तो अणी वेरा पाणी पड़े हर साल। सोयाबीन बाकी पाके कोनी है। अरे नाना, केता नी आवे रे, कोई वर तो नवरता में पाणी नी पड़े, ने कोई वर तो अतरो पाणी पड़े के सोयाबीन नी लेवा। अरे एलके अगर पाणी नी पड़तो तो सोयाबीन छाप रही जाता ही। ने पाणी एलके तो 1 महीनो हो गयो पड़िया ने, ने पड़ी रह्यो तो अबे काटवा की टेम पे पड़ रह्यो है। देखो तो सही, पाणी नी कीधी। का रे गट्टिया, तू की रो के अगाता सोयाबीन वाना था? तू पेला तू क्या क्यों तो? 2-2.5 महीना पेला तू माय मलतो के? ना भविष्यवाणी करतो के पाणी पड़ेगा एलके नवरता में, सोयाबीन कटनी है बके। लंबा उम्र का सोयाबीन वाओ। नाना, सोयाबीन काटो जदी मालूम पड़े, कशा वाना था ने कई वाना था। पेला ही थोड़ी मालूम पड़ी जाएगी। केणो आसान नाना। ने का रे गट्टिया, अशी परका थने अड़द को मोरत कीधो मारे काटवा को? सब कोरिया पाणी में तर रियो है। का रे मने क्यो तो कर दी नारेल ने अगरबत्ती ने लस्सो लई जा, लई गयो कोनी तू? ने अड़द काटी लिया, ने भूली गयो। ओ बा, जण को खेत रे ऊ नारेल वधारे के, के दूसरा के भरोसे छोड़े? खेत थाको थो, थाए इने मोरत करवाणो थो। थी तो घर थी हूता हूता की रिया के वां अड़द काट लीजे, कतरा जणा हो। ने 2 दन में कटी जाणो सावे, लंबी लंबी वाता करिया करती। अबे जैसा कूड़े दौड़ी ने आया, वैसा उंदन आता काटियो तो उंदन के। तो क्यो नी दो मने? ये नारियल ने अगरबत्तियां मारे घरे पेटी पे पड़ी, लई जाजे रे, काटवा जावे जसी। तो भूली गयो। तेरे हाथ का नके पड़ी मो तो, के नारियल ने अगरबत्तियां यहाँ से पेटी पे रहेगी। अरे बा, जो वैयो जो वैयो अबे। ने अड़द काटवा का पया दो, मारे तेल शक्कर लानी घरे। 2 दन वैया अड़द काटया ने, पया नी देवा ने हाल तक। नाना, अतरा आदि पया नी मलेगा हो। हाल तो मारे अड़द के पलटिया लगानी पड़ेगा, पाणी में तरी रिया वी। वी खड़ेगा, ने वेसागा तो पया आगा, ने पया मलेगा। ओ बा, अड़द काटवा को ठेको लियो तो मने। खाड़वा को ठेको नी लियो तो कटे। अबे खड़े नी खड़े तो था वो खेत ने थी जाणो। के पाणी मारे हाथ में कई के मारे घर थी मोटर सले मने। अरे गट्टू, वणा बागे के माते ही रो। अरे पया तो मांगू देगा, ये बात थोड़ी दे गई। कही तू ना बात ही लड़ रही हो। जा मांगू दी मांगजे। जा ही रहो हूं मांगू दी मांगवा। बात ही तो बोलजो मत इसे, इसे।